Matara shayari. Les Ngazidjanois et les Ngazidjanoises. Eza djiri siku ya djuzi na djana hindri. Sizamba siku ya djana, eka ye mwanamme, eka ngena zifuba. Eka ngena zifuba, eka ngena des abdos, eka ngena kondze. أفلا تعقلون؟ Yeba nyi kamna akili, ye nyi kamrumaze akili. Eka tsamba yapvo tsamba, mi kado redjei dingoni. Ye nyi tsodjo bako harimwa وجدنا آباءنا كذلك يفعلون. Izo mimi, ndjo na beba no somo wa Komori ho Gymleaf. Hasani, ngamdjo ndjia Paris maudu. Uka ngani mlindo, mi ngami prêt, ngami prêt. Wallah, ngamdjo dinu hambie bo Hassan négociateur. Ngami prêt. Ngamdjo fanya combat dami nawe à l'amiable. Attendez. Haukaya ngamdji amini uka ngamdjo shinda ni muwe, kode ha kode. Waka mlazi ngare droit hata hendo. Edi yanambia nende ngamdjo henda. Mlazi ngare droit hata hendo. Eka ngena makondze, makondze maili ya sasanyiha. Bahi ngani mlindo, eka kweli mwanamme. Ya ummat al-photocopie. Haini zidjoka udjiri ngazidjo udjiri. Sha Hasani hanambia nende Paris, ngamdjo henda Paris. Ridjeri remana rione kweli. Eka kweli mwanamme. Ngamdjo hudja wa Komori djwadjo ze ndrabo zaho. Est-ce que kuna utsatsaye? Kutsundjua bo chien, kutsundjua qui est vraiment Hassan Issa le négociateur, kutsundjua hata. Fais gaffe, pvanu djo katremi du hunu Paris. Ngamdjo hudja ngu wakati ya rambu kaya, e ngami capable wa umrankode, hau nge capable wa umrankode. Attends, bo Hassan, ngodjo shinda? Ye wendo, kuna shindo ni tenir même pas 2 minutes mi nawe. 2 minutes. Mais attends, awe mparisa ngodjo mfana. Tu le fanya heli, comme ça. Ngon soy tim danga wan soy soy wan. De heli. Mais attends. Wasa, e wonu. Utsiram. Regarde bien. Ngam assume bo Hasani, wallahi na Mnyezi Mungu. Swango ni wonife, haunu huwa ufe. Yapvo assume waho utsifanye toroli. Za uka ngudjo ufanya plainte. Assume mihono yaho na assume mihono yahangu. Uwo mnyanya, ça c'est rien. Ngadjo ni mwanamme mi nawe. Ok. La suite, s'il vous plaît. Ngono, ngani mtoso na tsena ngani mtoso mille fois, e mwana Matsurama. Ah non, ah non, ah non, c'est pas vrai ça, ce que vous faites là. Félicitations, vraiment, t'es un homme fort. Yagonye waili nyi makalbosh. Nyinyi makalbosh, haukapvo mtsohundra madhambi ya bure. Vraiment t'es un homme fort, mwana Matsurama. Relezendro. Ukaya mimi négociateur, nitore Tsuramu ka hahunu Djeriwani, eka kweli wo mwanamme, hahunu Djeriwani, halafu esa yo uyo wentsu yo, uyo yatsindze billet, yahe hunu Paris kweli. Yapvo vraiment, vraiment, il mérite le respect total. Ya Tsuramu, hudjo handza umwambie ndrongo hindri. Nganu handzo, je t'aime, na tsena je t'aime. Tsumili ya djau, nganu tsaho swamaha, respect. Belinu. Mais attends, apela zela kwa libo Hasani. Bete zimba limza hambali. Wala hudjo sugu tondo ahimo wane. E plan yahangu, ye stratégie yahangu, itsokandza nipare polisi, wadjo warenge pvala. Pvankola wamba wendilo, wendilo. Voilà. Wamba, il est de surprise, atsohima, pvala pvana pvangwa udji. Niumenga wa 10 minutes avant d'arriver, nipare polisi, niwapare wadjo warenge. Name kamroya la Marseille, akafanya msafara tadje huna, tafanya ila djani huwa. Ye, yende plan la kanu mbaba, sha mimi, sono. Ritsopveza ramba wena ndrabo roha bo weza. Ilani abo kaudja hunu, miaka yontsi kabila, wadjanu besa mda tsotsa sa mda tsawo. Attendez. Amin. Amin. ثم إلى أرواح من قرأتها هنا بسببه وتلو القرآن العظيم من أجل وجهتي من أنت أعلم به وبأسمائه يا مولانا رب العالمين. الفاتحة. آمين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Abo kalima la mwiso. Qui est le gagnant entre Hassan et Thuram ? Mimi ndjaona ndrongo. Amtsola likana mndi mafungo ya pvahanu pvadzima. Ndjaona ndimri pvadzima hiyo, kore kore ndo mdzima pvahizana kwezepu.